Tahóle sappol loiyóre onorá illa maincóre suar marile hom duk faiban, etolla. Boinnar torfóttu de hijab nai buli hoi baade, endilla hoiye buli hoi baade, boro boro moulovi sáb ókkole de boyan de, boyan lamar de dahá zar. Ayat ibar maze ze no gore, horoda itarare hári félai dito no ho. Hijab, hijab fini aiccé. Añárattú ekkán golti ódde, añára video fura sar. Sonnan beci zoruri beg. Ar hodún bekuf ókkol fan hái aiyóre hoódde, añí bóle Kuranor maze no asé de forodar hukum no hoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, areggwá video laiccé diba, Farhana Rashan buli, añára Ruáingga boin. Iba areggwá, iba reaction ódde areggwá, mani dedún online maze maincé reaction der, din niki maincé video ókkol banai. Ino babote boin ibar torfóttu areggwá video tuli aiccé ehón. Te ei video ibar maze hoó de boin ibaye beci tánda hísafe hoó de koum ókkolore juwab diye de. Hijab nai buli hoi baade, boin ibar torfóttu hoiye buli hoi baade, dedún boro boro maincé, moulovi sáb ókkole de attack gori aiyer. Te ei video sai baade ekkán na cúndor lage, kiyólla hoile boin ibar torfóttu hono hijab nai buli hoi, hono boin ibar torfóttu no hoi. Boin ibaye hoi de ki mani hijab asé, hijab fini balla buli zobordosti mani, nifine de tarare hono zobordosti gori tumi hono finai no fariba, endilla hádisot nai. Mani hijab, boin ibaye hoó de hoto cúndor za gori hoó de hijab fini baade, hoó de burka fini baade, boin iba de camera muúntu ai baade koumore mani bare, boin ibare de maincé niki comment ókkol goijjé manúic ino juwab di aiccé de boin ibaye. Te ede hijab mani boinnar torfóttu hoi de ki hijab to diyan zobordosti gori areggwá maincóre fini balla endilla hono hádisot nai, Kuranot nai, endilla hoi de boin ibar torfóttu. Te ede maincé hijabor kilaf hoi buli hoi baade maincé buzé de ki, en hoile Kuran hádisor maze hijab fina fore de iyan nai buli hoi baade beci maincé, boro boro manúic ókkole hoó de attack gori aidde asé. Te añárattú ekkán golti ódde ki, boin ibar video din funir añára, video inore añára sóiyi gori mura video no funir añárattú, etolla buli añárattú golotfahmi ói zargói. Añára din addainna addainna maincé clip ókkol solai baade zin video banan, añára video in sai, boinnaye de video bin tule video añára fura san no funir fan lage, etolla buli eddur lamba ói zargói. Te boinnar torfóttu areggwá video tuli aiccé de, ibar maze hoó de boinnaye clear gori saf gori hoiye. Boinnaye hoó de ki din niki maincé hijab nai buli hoi baade añár babote video banai, hono hijab nai en hoi de no, hijab zobordosti gori hijab finai no fare, mani hijab nifine de tarare ki kotol gori hári baade ki hijab finai balla ijazot asé niki, endilla hoi de boin ibar torfóttu. Video ekkán banai hoile hono ekkán video loi. Te añárattú fura video re funi baade video ibar mani ki hoito sar de ki boinnaye ya ki hono uggwá báiye hoito sar de ki sai funi baade fura video talac gori baade funi baade toi baade añárattú reaction donnan beci betor. Toi aiyer boro boro moulovi sáb ókkole hoó de endilla boinnar hosuri di baade endilla giya gori aiyer. Boinnar torfóttu de hijab nai buli hoi baade, endilla hoiye buli hoi baade, boro boro moulovi sáb ókkole de boyan de, boyan lamar de dahá zar. Te hoile añárattú ekkán golti ódde, añára video fura sar, sonnan beci zoruri beggúnottú. Te añára video ya noya tuli de, iyanor maze boinnar torfóttu de clear gori santi babote, hoó de ijjotor sáte ai baade, hoó de hijab loi ai baade, hoó de boinnar torfóttu ekkán boyan niyalai, boyan iyan añára funi sai, funi baade arekkán diyan boyan asé, iyan añár channel or maze ai tuli. Tuáñra zodi iyan zai baade cúndor gori funi sai fariba. To ar diba boinnaye iyar bútore ekkán statement niyalai, iyan funi sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amar to maze nam de hono foribo, onora bekkune sino no hoibo. Ups. Añí hañdiyum. Añáttu beci dhor lage, onora video banon de tolla. Héndilla buli thaijjon holla. Afsus. Zodi aijja video bana banaitam, onorar komzori hoi no faitam. Gom gori, dhor fo kena onora. Endilla gori dhora fore uggwá maiyafuare. Uda uggwá video, uggwá maiyafuare, uggwá video banai de. Rohingya community r maze. तबाही मच गए। तबाही मचा दिया। आग लगा दिया ना दो, आग। Héndilla óiye. Etolla na, tuáñrar guri lati mari durai diye de. Tuáñrar illa maincólla buli, hodún masum ókkol udda musibot fori giyói. Hindi maze uggwá kahawat asé. एक की गलती, सब लोग भुगत रहे। Héndilla óiye de. Hodún maincé, ti aire video banai de bodde óiye. Onorar hotá huni hore boiyore video banai de bala. Bái, filam de mosola boiyore banai bala ne. Honsara maincóre mosola boiyore zuab dile guna óibo tolla. Lekin boiyore banai de kúci ói zan goi. Ar uggwá video maze zedún hotá mana fore niki tat. ChatGPT use no goitte hoitar arekkuare. Speaker or maze gula gala ókkol der. Besara ókkol héndilla gori gula gala háito mone hor no hobo kela baiyo ninti. Ar Rohingya community la ham gori to. To donation hisafe onorar goror maze gula gala in foñsa zaibo. Ar hodune sappol di ferar, besara ókkolottu hodun musibot ottu no hobo sappol nai de óibo. Sappol di feraim donation or hisafe onoralla. Incálla. Ar zodi cappolor gán aññí golot báfi dé óile, zodi onoráttu añáre dito mone hoiren óile, aññí zuta findi diyé, cappol no findi. Kiyólla hoile cappol loiyóre onorá illa maincóre suar marile hom duk faiban. Etolla zuta findi dé. Zare ze tokka mazé mara fore, tokka mari fari fán. Há, buijjón buli acá gorir. Ar uggwá English teacher di fara foribo. Basic cíkaiyóre onorá ChatGPT ttún ók, zettú ók cíkiyóre, mani gom comment gori fare to, gom comment gori falla. Zin fora liká manúic asé, ine de beci support goijjé, yíanolla beci cúkuriya. Thank you so much. Zin bañl ókkol asé, ine hoi fari, zine no zane, ine gorí diya. Bañl inolla uggwá teacher di faraiyum. Adade donation or hisabe. Yíanolla yó cúkuriya. Incálla aái zaiboi. Ar hodún maincé zine honodin level or mazé aini faribo, real or mazé ine, ar video banar, photo mar, photo re join gori gori boddúla gorer. Sala buijjó de fola adima hodúne. Inore na boin hoi fari, na bái hoi fari, na ma baf hoi fari, na kessú izara hoi fari, kiyólla hoile itara beci bála. Itarallói ore fola adima gole kin gori ore join gorim. Thu, sef felaile yó cók lager. Yíanolla bura no lage, añáttu cók lage de, mani na kocci gori sak gori olla dóno rakim de, illa manúic uggwá join gori video banar hoile yían cók lage de hotá. Guwar mazé sef felaile ki gori cók hom lage to, lekin manúic ibar uore sef felaile yó cók laibo. Etolla ibar nam aññí fol rakí, fol ókkolor maincé kessú gore né ki no gore. Etolla gor, zin gora fore ín goro. Ar só, aññí Rohingya maincólla hodún ham gorir. Añár video ibálla buli, zattu zattu ham nái, tete bekkúne repost gori gori ore, Facebook ot aga gura upload gori ore, views ókkol far beci. Inolla buli onorá góror mazé tiañ ayer. Inolla buli hodún hána hái faron. Yíanolla buli aññí beci thankful. Onoráre aññí horat di dein, hon, horat dein. Beci cúkuriya. Ar onoráre beci cúkuriya hoito sair aññí. Allah buli onorá jannator rasta kúli diyum de tolla. Abar ar hodún bekuf ókkol fan hái aiyóre hoódde aññí bóle Kuranor mazé nomás foddá forodar hókum noó hoi. Becók asé bekuf ókkol, nái hoi de noó, asé. Ayat ibar mazé ze no gore foroda, ítarare haçi félai dito no hoó. Zodi éilla óito bóli onorár foila cúttu haçi félai deya foitto, kiyólla hoilé onorá hoza no foró de nomás fañs thaim. Aññí en hoói de, forodar hókum asé. Ze gorér, te gorér, Allah kúci óibo. Ze no gorér, zar zuab te dibo. Onorá kiyamot duniyair mazé aníyore fáisala gorí hone óiyon de. Hone fúnedde onorár gín. Thík asé, lamba gorí hotá hoitó sailé bout dhoilla asé. Lékin baiththár mazé hótom goittó sair. Onorár character aró cúndor gorí bairé aiccé. Ela maincé bekkúne hoi faribó. Itaráre etolla na lati mari dórai diyé den hoiyóre. Onorár video lla bóli aññí hañdim bóli thaijjón, lla hañdi de maiyafua noó, hañdai de maiyafua. Hotá yián cúndor gorí demakor mazé boái loiyó. Aññí bicí kúci tahón. Kiyólla hoilé añár neki bicí barer. Yíanolla bóli cúkuriya. Bicí cúkuriya, dikká no hodún faida koum olla ham goillé. Há, video ibá acá no goriban, fosón no goriban bóli acá gorir. Toi, ibálla bóli onoráttu bout views ókkol milibó. Hámo hámo, aññí bicí kúci. Ar Rohingya community tátolla. Thank you. So, the video ibár mazé hono bóni bái hono dai diyé de, mani aññí hono hijabor kilaf hono hotá hoiyí de no, mani hijab honó uggwá maincé nifiné de hoilé ibáre zobordosti gorí finé fare ni, híndilla hadis ot nái, mani bóni bái hoito sar din dilla mozin hor diba. Toi yiánore añárar maincé golot báfi baade, mani hijab nái buli hoi, en hoi baade, zedún maincé bóin ibáre ya gorí zar. Toi bóin ibá hijab fini aiccé, mani bóin ibá yó zodi gar mazé zedún mani makeup fán no de, ar un, ó zodi din dilla torika asé, dilla torika mozin ó zodi bóin ibá hijab ore zodi fini baade yó zodi aiccé, tarfore yó maincé nái buli hoi baade, hijab nái buli hoi baade bóin ibáre attack gorer. Toi ibá saité buli hijab zodi inkar goitte, hijab nifiní baade ai faitto no ni. Toi yián beggúne báfi son, añára bicí báfi sindi sai baade mani video de ekkán topic or babote video banai. Topic yiánore cúndor gorí research gorí sai baade, fúni baade, fúni buzí baade, añára yiánore social media r mazé tulíballa buli, koumor hañsé foóñsaibálla buli yiánore cúndor gorí research gorá foré, cúndor gorí saá foré. Toi ehón goltir mazé hijab nái buli hoi baade ere zedún boro boro manúic ókkol endilla cúñço cúñço ar foran nani manúic, tarfore endilla boro boro maincé yó zodi boyan di, boyan lamar de dahá zar. Toi iín gumra oinno oinno koum ókkol saáte bicí ekkán negative bála no óibo. Kiyólla hoilé bóin ibáye hono ekkán hóraf hotá no hoi baade yó, tarfore yó bóin ibáre edún attack gorí zar. Social media r mazé edún edún mane, maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol endilla endilla tal betal gorédde. Nizor koumor uore, nizor somajor uore luksán gorédde. Luksán ódde endilla ham gorédde, nizor zindigi loi luksán ódde endilla ham gorédde. Ítarar babote honikka kessú no hoó. Bóin no nekab fini, bóin no hijab fini baade yó, bóin ibá hijab nái buli hoi baade, maincé zedún maincé video ókkol banai beci ekkán negative comment asé, fosé. Toi añárattú bábi sinti research gorí baade hár ekkán sizore video goron sa, banon sa, yián ekkán añárattú beci diyan laga foré de hotá. Te bái, en tuáñra video dinware cúndor gorí fúni baade, honekkán tuáñra comment goittó video dinware cúndor gorí fúni baade tuáñra comment goríba, sar moti endilla ossé video bana forer hoile, reaction dorer hoile endilla diyaiba buli aca gorí. Te video wa tuáñra fosón lage hoile like goríba, ar onno onno bái na je video wa fosaiba. Ji bái, en eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi.